ሰላም ሰብ ዩቱብ፣ ሕጂ ድማ ኣብዚ ካልኣይ ክፋል ከመይ ጌርና ብሰሌዳ ኣዋርሕ ወይ ካለንዳር ጸብጻባት ወይ ካልኩሌት ንገብር ክንርኢ ኢና ማለት ኢና። ኣብቲ ዘርእዮ ዘለኹ ዴትስ ከድና ቢፎር ኤንድ ኣፍተር ዝብል ዘለዉ ምስ ጠወቕና ማለት እዩ። እቲ ዕለት ንእትዎ ማለት እዩ። እቲ ዓመት፣ ወርሒ፣ ሰሙን፣ መዓልታት ንእትዎ ማለት እዩ። ደሓር ቅድሚ እዚ ሂብናያ ዘለና መዓልታት ኮይኑ እቲ ዓመተ ምህረት ድማ ነእትዎ ማለት እዩ ብገባብ። ሕጂ እቲ ዓመተ ምህረት 3/6/2012 ቅድሚኡ ዘሎ መዓስ ነይሩ ማለት እዩ፧ 11/12/2001 ነይሩ ማለት እዩ። ሕጂ መሊስና እንድሕር ካብኡ ካብቲ 11/12/2001 ቅድሚኡ ከ እንታይ ነይሩ ክንብል ተኾይንና ከም ዘለዎ እኸልና ዳብል ክሊክ ንገብር ማለት ኢና ኣብቲ ዘመልክቶ ዘለኹ ናይ ከርሰር ናይ ማውዝ ፖይንተር ዘለዎ። መሊስና ተመሊስና እንድሕር ዳብል ክሊክ ጌርና ከዓ መሊሱ ከምኡ ርእየና ማለት እዩ። 10 ዓመት፣ 5 ወርሒ፣ 3 ሰሙን፣ 2 መዓልታት ቅድሚኡ ዘሎ ማለት እዩ። እንዳተመልሰ ንድሕሪት የርእየና ኣሎ ማለት እዩ። ቢፎር ኤንድ ኣፍተር፣ ቢፎር ዘሎ ማለት እዩ፣ እቲ ቅድሚኡ ዘሎ። ሕጂ እቲ ዓመት እውን እንድሕር ክንቅይሮ ደሊና፣ ተፈለየ ካልእ ቅድሚኡ እንድሕር ክንገብር ኮይንና እውን ከምኡ ንቕይር ማለት እዩ። ኣብቲ ላዕሊ ደሓር እቲ ዓመተ ምህረት ከም ዘለዎ እንድሕር ጌርና ካልኩሌት እንድሕር ጠዊቕና መሊሱ ርእየና ኣሎ ማለት እዩ። እቲ ታሕቲ 18/7/1954 ማለት እዩ። ቅድሚ 1960 ዘሎ እንድሕር ኣብኡ መሊስና እንድሕር ዳብል ክሊክ እንድሕር ክገብር ኮይንና ካብ 1960 ንድሕሪ ትመልሰና ማለት እዩ። ግን መሊስና እንድሕር ካልእ እንድሕር ዕለት ደሊና ግን ንኣብነት 40 ዓመት 5 ወርሒ 3 ሰሙን 2 መዓልታት ዘሎ ማለት እዩ ይህበና ኣብኡ ማለት እዩ። እቲ ብድሕሪ እዩ ዘሎ፣ ኣብዚ ኣፍተር ኢና ጌርና፣ ኣፍተር ስለ ዝጠወቕክዎ ማለት እዩ። ሕጂ ኣፍተር ወይ ቢፎር ማለት እዩ። ቅድሚ እዩ ዘሎ ኩሉ እቲ ዓመታት፣ ወርሒ፣ ሰሙናት፣ መዓልታት ንድሕሪት ትምለስ ተኾንካ ወይ ድማ ኣፍተር እቲ ዘድልየካ ኩሉ ዓመታት፣ ወርሒ፣ ሰሙናት፣ መዓልታት ሂብካ ማለት እዩ ትነግረካ መዓስ ዓመተ ምህረት እዩ ክኸውን ማለት እዩ። ብድሕሪ ክንድዚ ዓመታት፣ ክንድዚ መዓልታት፣ ክንድዚ ዋርሕ፣ ክንድዚ ክሳይ ምስ በልካያ ማለት እዩ። ካልእ እንድሕር ክንቅጽል ኮይና ከኣኒ ዴት ኮንቨርሽን እንድሕር ከይድና ኣብቲ ናይ ዴት ኮንቨርሽን ማለት እቲ ምግልባጥ ማለት እዩ። እቲ ዕለታት ከምቲ ናይ ብኣምሆይ ተዛረብናዮ ማለት እዩ። ከምኡ ክንጥቀም ንኽእል ኢና። ንኣብነት ኣብኡ ነግረና ኣሎ። ኢንፑት ግሪጎሪያን ካለንዳር ገለ ዝብል ዘሎ ዴት ካብ 1582 ክሳብ 9999 ዘሎ ሬንጅ የርእየና ማለት እዩ። ስለዚ ኣብ መንጎኡ ዘሎ ጌርና ነእትዎ ንኽእል ኢና ኩሉ ማለት እዩ። ኣብነት እንድሕር ኣብቲ ናይ ግእዝ ከነእቱ ኮይና፣ ኣብ ናይ ግእዝ ከድና ማለት እዩ። እንድሕር እቲ ዓመተ ምህረት ኣእቲና 2005 ኣብኡ ነግረና ኣሎ ማለት እዩ። እቲ ናይ 2005 18/2/2005 ጥቅምቲ 18 day is Sunday ይብለና ኣሎ። It is 48 day of the Ethiopic calendar፣ መበል 48 እዩ። እቲ ካብ 2005 ጸብጺብካ ማለት እዩ፣ ሰፕተምበር። ደሓር ናቱ ከኣኒ ግልባጥ እንድሕር ብናይ ግሪጎሪያን ብዝኾነ ናይ ኢስላሚክ ናይ ተፈላለየ ናይ ኣፍጋን ገለ ኩሉ ኣሎ። እንድሕር ከምኡ ክንሪኦ ኮይና ከኣኒ ኣብኡ ኣሎ ማለት እዩ። ንኣብነት ናይ ግሪጎሪያን እንድሕር ከድና Sunday October 28, 2012 ይብላ ኣሎ። እቲ ናይ ሳንደይ ምዃኑ ሽዑ መዓልታት እቲ ጥቅምቲ 18 2005 ብናይ ኢትዮፒክ ወይ ናይ ግእዝ ካለንደር፣ ኣብ ናይ ግሪጎሪያን ተኸይድና ከኣኒ ሳንደይ ኮይኑ ኦክቶበር 28፣ 28 2012 ምዃኑ ነግረና ኣሎ ማለት እዩ። እንድሕር ታሕቲ ወሪድና ኩሉ እቲ ዘድልየካ ኣሎ ማለት እዩ። በቲ ዝደለኻዮ ናይ ዝተፈላለየ ባህልታት፣ ናይ ዝተፈላለየ ናይ ሃገራት በቲ ናሃቶም ሰሌዳ ዋርሒ ዝጥቀሙሉ ክትሪኦ ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። እንድሕር ካልእ ዓመተ ምህረት እንድሕር ቀይርና ንኣብነት ክንሪኦ ማለት እዩ፣ ክንፍትኖ ተወሳኺ፣ እቲ ነግረና ኣሎ፣ this day is Saturday ይብለካ ኣሎ፣ ኩሉ ነግረካ ማለት እዩ። ሕጂ እንድሕር ናብቲ ካልእ እንድሕር ከድና ከኣኒ days between dates እንድሕር ዝብል ዘሎ እንድሕር ከድና፣ ንሱ ከኣኒ ኣብ መንጎ ክልተ ዕለታት ዘሎ እቲ እዋን ነግረካ ማለት እዩ። Days between dates፣ እቲ መዓልታት ዘሎ እዋን ኣብ መንጎ ክልተ ዓመተ ምህረት ትህቦ ዕለት ወርሒ ዓመተ ምህረት ማለት እዩ። በቲ ኸዓ ዕለት ወርሒ ዓመተ ምህረት ልክዕ ከምኡ ኢልካ ተኸቲልካ ከተእትዎ ኣለካ እቲ ዓመተ ምህረት። ሽዑ እቲ ኣብ መንጎኡ ዘሎ መዓልታት፣ እዋን ማለት እዩ፣ ብመዓልታት ድዩ ብዋርሕ ብገለ ኩሉ ጸባጺቡ ነግረካ ማለት እዩ። ስለዚ ንኣብነት እእትዎ ኣለኹ ሕጂ 11/2/1982 መሊስካ 10/10/2008 የእትዎ ኣለኹ ማለት እዩ። ካልኩሌት ኢለ ክጥውቀ ማለት እዩ። ሕጂ እንድሕር ጠዊቀ የብኡ ከምጻለይ ማለት እዩ። እቲ ኩሉ እቲ ዘድልየኒ ክሳይ ማለት እዩ። ካብ ፌብሩዋሪ 11 ክሳብ ኦክቶበር 10 ዘሎ 2008 ይህበኒ። ሕጂ እቲ መዓልታት 9738 ይብለኒ ኣሎ። ብወርሒ 319 ወርሒ 29 መዓልታት ይህበኒ ኣሎ። ብዓመት ተኾይኑ 26 ዓመት፣ 7 ኣዋርሕ፣ 29 መዓልታት ይነግረኒ ኣሎ ማለት እዩ። ስለዚ እዚ ብኤግዛክት ገይሩ ነግረካ። F11 እንድሕር ኢልና ዓብይና እንድሕር ክንሪኦ ኮይና እቲ ዝበና ዘሎ ዴት ሬንጅ ማለት እቲ ዕለተ መዓልታት ናይ ኣብ መንጎኡ ዘሎ ብዝያዳ ንሪኦ ማለት ኢና፣ ነፂርና ንሪኦ ማለት ኢና። እንድሕር ኣብቲ ክሳይ ታሕቲ እንድሕር ኮይና ኤክስክሉሲቭ ካውንት ዝብለና ዘሎ ሕጂ እንድሕር ኮይኑ እንታይ እዩ፧ እቲ መጀመርያ ትእትዎን መጨረሻ ትእትዎን የጉድሎ ማለት እዩ። ኣብቲ ሓደ ኢንክሉሲቭ ዝብል ዘሎ ዘመልክቶ ዘለኹ እንድሕር ኮይኑ ግን እቲ ፋልማይ ዕለትን እቲ ናይ መጨረሻ ዕለትን ከዓ ኩሉ ጠቓሊሉ እትዎ ማለት እዩ። ሕጂ ንኣብነት 9737 ኤክስክሉሲቭ እዩ። 9739 ከዓኒ ኢንክሉሲቭ እዩ። እቲ መጀመርያን ፋልማይን ናይ መጨረሻን ዘሎ መዓልቲ ኩሉ ጠቓሊሉ እትዎ ኣሎ ማለት እዩ። ኣብቲ ሓደ ግን ኣየእትዎን ማለት እዩ። ስለዚ ብክልቲኡ መገዲ ክትረኽቦ ትኽእል ኢኻ፣ እቲ ዕለታት ማለት እቲ መዓልታት ትቆጽሮ ማለት እዩ፣ መንጎ ዘሎ። እዚ ሕጂ ብልክዕ ክትረኽቦ ማለት እዩ፣ ኩሉ እቲ ኣብ ዝኾነ ነገር ክትረክብ ምስ ደሊ፣ ካብ ክንድዚ ክሳብ ክንድዚ ዘሎ ክንደይ መዓልታት ሓሊፉ፣ ክንደይ ኣዋርሕ ሓሊፉ፣ ብዝኾነ ኮታ በቲ ኢልካሲ ክትረኽቦ ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። ሕጂ ብጎደሎ እንድሕር ኮይኑ፣ ብጎደሎ ኦፍ ኮርስ ይርኢ ኣለኹ። እቲ 1737፣ በቲ ከኣ 1739፣ ክልተ መዓልታተን ክልተ ኦፍ ኮርስ ንሳተን ማለት እዩ። ፋልማይን መጨረሻን ኣብቲ ተጉድለን ኣለኻ፣ ኣብቲ ግን ከኣ ተእትወን ኣለኻ። ኣብቲ በቲ፣ በብቲ መሰረት፣ በዚ ብዝደለኻዮ ኤክስክሉሲቭ ማለት ብዘይብሉ ማለት እዩ፣ ኤክስክሉሲቭ በቲ ማለት እዩ። ሕጂ ፕሪቨስ እንድሕር ክንምለስ እንድሕር ኮይና ከኣኒ ፕሪቨስ ስክሪን ንሃርም ማለት እዩ። ንምለስ ናብቲ ዳሕረዋይ ዝነበርና ይመልሰና ማለት እዩ። ብንኡስ ስክሪን ንሪኦ ማለት እዩ። መልስና ካልእ ዕለት እንድሕር ከነእቱ ደሊና እውን ከምኡ ብተመሳሳሊ ነእቱ ማለት እዩ። ንኣብነት ኣብዚ 11 02 86 ስጋብ 2012 ካልኩሌት እንድሕር ገይረ እውን ከምኡ ብተመሳሳሊ እቲ መዓልታት ክበኒ እዩ ማለት እዩ። ብዝኾነ ኮታ ብዝደለኻዮ በቲ ዓመተ ምህረት ክሳብ እቲ ልክዕ እቲ መገዲ ብዝተኸተልካዮ እቲ ዴት ፎርማት ማለት እዩ፣ እቲ ክሳይ የምጻልካ ማለት እዩ። ኣብ መጨረሻ እውን እንድሕር ከምኡ ጌርካ፣ ካልኩሌት ጌርካ እንድሕር ረኺብካያ፣ እንድሕር ኣብ ወረቐት ብሕቱም ከተውጽኦ ተደሊኻ እውን ፕሪንት ዝብል ኣለዎ ብታሕቲ። ካልኩሌት ጌርካ ደሓር ምስ ሃበካ ማለት እዩ፣ እቲ መንጎ ዘሎ መዓልታት ፕሪንት ኢልካ እውን ፕሪንት ክትገብሮ ትኽእል ኢኻ። ኣብ ታሕቲ ኣሎ እቲ ናይ ፕሪንተር፣ እሱ እቲ ኩሉ መዓልታት ምስ ረኣኻ ማለት እዩ። እቲ ዘድልየካ ኩሉ ምስ ገበርካ ማለት እዩ። ኤክስክሉሲቭ፣ ኢንክሉሲቭ፣ በብዝደለና ከምቲ ዓንተወይ ዝበልናዮ። መጨረሻ ሽዑ ሜይን ስክሪን ክንምለስ ኮይና፣ ሜይን ንምለስ። ካልእ እውን ክንርኢ እንተኮይንና፣ ካልእ ከ እንታይ ኣሎ? In which month ዝብል ኣሎ። In which month እንታይ ማለት እዚ? ዝኾነ ሶኒ ወይ ካብቲ ኣብ ሰሙን ዘሎ መዓልታት ኣብ ምንታይ ወርሕታት እያ? ንኣብነት ማንደይ ሲ 15 ዕለት ዝወደቐትሉስ ኣብ ምንታይ ወርሒ እዩ? ንኣብነት ካብ 95፣ 1995 ክሳብ 1997 ዘሎ ግዜ ሲ ኣብ ምንታይ ኣዋርሕ ሶኒ መዓልትስ ልክዕ ኣብ 15 ዕለት ወዲቓ፣ 15 ዝኾነትሉ መዓልቲ፣ ልክዕ ኤግዛክትሊ ኣብ 15 ፍርቂ ወርሒ ማለት እዩ። ዝኾነትሉስ ኣብ ምንታይ ኣዋርሕ እዩ ነይሩ? ኣብ መንጎ 95ን 97ን ዘሎ ግዜ። ድሕሪ ኢልና ክንረኽቦ እንድሕር ኮይና ንገብር ማለት እዩ። ከምኡ ጌርና ነእትዎ፣ ደሓር ካልኩሌት ንብል፣ ተምጻልና ማለት እዩ። ንኣብነት ሕጂ ብዚ ኣብ መይ ይብለና ኣሎ፣ ኣብቲ ተሪእናዮ ኣብ መይ ነይሩ 15 ማለት እዩ፣ ማንደይ ዝኾነሉ። 96 እውን ድሕር ከድና ጃንዋሪ፣ ኤፕሪል፣ ጁላይ ይብለና ኣሎ። እሱ ልክዕ ከምኡ ማለት እዩ፣ 15 ማንደይ ውዒላ ማለት እዩ። ኣብ 97 እውን ታሕቲ እንድሕር ከድና ሰፕተምበር፣ ዲሰምበር ይብለና ኣሎ። እሱ ከኣኒ 15 ማንደይ ውዒላትሉ ማለት እዩ፣ ሽዑ ዝወዓለትሉ ማለት እዩ። በብዘድልየና ማለት እዩ። ማንደይ ክኸውን ይኽእል፣ ሳተርደይ ክኸውን ይኽእል፣ ዝኾነ ካብቲ ኮታ ናይ ሰሙናት፣ ንኣብነት ዌንዝደይ፣ ዝኾነ እንድሕር ገይረዮ የርእየኒ ማለት እዩ። እቲ ዕለት እውን ብተመሳሳሊ እንድሕር ቀይረዮ እቲ ዴት ሬንጅ፣ እቲ ካበይ ናበይ ዝብል ዘሎ እውን እሱ እውን በብናቱ ነግረኒ ማለት፣ በብቲ 15 ዌንዝደይ ዝወዓለትሉ ሕጂ ኩሉ እርእየኒ ኣሎ። ፌብሩዋሪ፣ ማርች፣ ኖቬምበር ኣብ 95፣ መይ ኣብ 96፣ 1997 ዘሎ ጃንዋሪን ኦክቶበርን፣ ኤፕሪል ከኣ ኣብ 98፣ ኣብ ኤፕሪልን ጁላይን ይብል ኣሎ ማለት እዩ። 99 ሰፕተምበርን ዲሰምበርን ይብል ኣሎ። ኩሉ እርእየኒ ኣሎ ማለት እዩ። ሕጂ ልክዕ ኣብታ 15 ዌንዝደይ ማለት እዩ። ኣገይን እቲ ዕለት በቲ ዝበልናያ ማለት እዩ። እንድሕር ኢንላርጅ ጌርና፣ F11 እንድሕር ጌርና ኣዕቢናያ፣ ብዝያዳ ክንሪኦ ንኽእል ኢና ማለት ኢና። ኣፍሪና እንድሕር ኣብቲ ቀይሕ ዘሎ ምልክት እንድሕር ጠዊቕና፣ እቲ ጽሑፍ ኣፍሪና ክንሪኦ ንኽእል ኢና ማለት እዩ። በቲ ዝምችኣና ክንሪኦ ንኽእል ማለት እዩ። ስለዚ ኩሉ እቲ ናይ 15 ዌንዝደይ ትውዕለሉ ኩሉ ኣብኡ ንሪኦ ኣለና ማለት እዩ። ካብ እቲ ዝሃብናያ ግዜ ፕሪቨስ እንድሕር ኢልና ናብ ፕሪቨስ ንምለስ ማለት እዩ፣ ናብቲ ናይ ቅድም ዝነበርናያ። ሳተርደይ ተልና እውን ከምኡ፣ ሳተርደይ ኢልና 20 እንድሕር ኢልና ንኣብነት ከምኡ ተምጻልና እያ ማለት እዩ። እቲ ዕለት በቲ ዕለት ንህባ መሰረት ማለት እዩ። ካበይ ናበይ 2012፣ ካብኡ ሽዑ ካልኩሌት እንድሕር ኢልናያ ተምጻልና ማለት እዩ። እቲ ኩሉ ካብ 95 ስጋብ 2012 ዘሎ ኩሉ ተምጻልና ኣላ። ኣብ ሳተርደይ ኮይኑ 20 ዕለት ዝወደቐሉ እንታይ እንታይ ኣዋርሕ፣ ኣብ መይ ኣብ 95 ኩሉ ኮታ፣ ኣብ 96 ጃንዋሪ፣ ኤፕሪልን ጁላይን ዝብል ዘሎ፣ 97 እውን ከምኡ 20 ወዲቓ ነይራ። ኩሉ እዚ 20 20 20 ዝወዓለትሉ ሳተርደይ ማለት እዩ። ካብ እቲ ዝሃብናያ ዕለት ካብ 95 ስጋብ ኩሉ ዝሃብናያ 2012 ዝሃብናያ ማለት እዩ ትነግረና ኣላ። ደሓር እውን ድሕር ንታሕቲ ክንምለስ ክንሪኦ ኮይንና እውን ስክሮል ንገብሮ ማለት እዩ። ብየማን ኣብቲ ዘሎ ክሳይ እውን ጌርና ንታሕቲ ዘሎ ክንሪኦ ንኽእል ኢና። ኩሉ እቲ ብምሉኡ ሂባትና ዘላ ስጋብ 2012 ማለት እዩ። ምስ ወዳእና ሜይን ስክሪን ንምለስ፣ ፕሪቨስ ንብል ማለት እዩ። ካብኡ ሽዑ ከነጽርዮ ተኮይና ከኣ ሪሴት ንብላ። እቲ ኩሉ እቲ ዘድልየና ከነልግሶ እንድሕር ኮይና ሪሴት ንብል። ፕሪንት ክንብል ንኽእል ኩሉ ማለት እዩ። ሜይን ስክሪን ክንምለስ ሜይን ስክሪን ንሃርም ማለት እዩ። ኣብቲ ዋና ገጽ ናይ ሜይን ስክሪን ምሃርመላ። ኩሉ ፕሪንት ክንገብር ተኮይና እውን ኣቐዲምና ፕሪንት ክንገብር ንኽእል፣ ሜይን ስክሪን ንምለስ ማለት እዩ። ስለዚ እዚ እዩ እቲ ካልኣይ ክፋል ናይ ሎሚ ማለት እዩ። ኣብዚ ውዳእ፣ ክሳብ ዝመጽእ ንቕጽል ማለት እዩ። Thank you። የቐንየለይ።